Kaki lima ninggal. Wah, wah. Wah, wah. Berapa dia? Lambat itu, saya dekat saya. Jering. Berapa, berapa, berapa? Ah, selem layahé. Selem layahé. Manusia kalau nang beneran, wéh. Angkat. Dan jelas. Iya. Lo. Duni. Itu. Wéh, kalian orén, San. Kalian orén, dong. Lo. Cicak sing dadi adéng kan. Ah, kaya mato beli. Oh, iya. Ngayah terus, deh. Terus ngayah. Jani masih ngayah, ada. Ah, ada. Nah, kawan. Masih kasep, ah. Putut beli. Dengan bau cenik lebih ada. Gitu orang angsal. Gitu orang angsal. Cak orang angsal, bos salip beli. Ci sing dadi nyalip sopir. Sing dadi nyalip sopir. Ci kernét, beli sopir, sing dadi ci nyalip sopir. Sing dadi nyalip. Sing dadi. Oh, gitu. Berarti sopir durénan. Sopir malunan. Oh, sopir. Kernét durénan. Oh, gitu. Nah. Nu ci inget mapayas, deh. Nu ci inget mapayas. Ah, itu. Siap sangkur, siap pengino. Artiné? Meli sambal misi kuah. Artiné? Yang lacur dadi pragino. Becék? Ngigel kapah-kapah. Aduh. Paling ngalih capung anggon cangsan. Paling ci ngalih. Oh. Dicoba kaji, deh. Dur lumari si. Dur lumari. Betén longan isi. Oh, betén dipan isi. Oh. Bakat konyang. Bakat. To ci nu ngayah. To ci nu subakti. Ah, maro paling cang mantro panganggo cai. Maro paling ci. Wah. Oh. Mantro panganggo cai. Wayah panganggo cai. Kénkén munyin mantran pajun cai? Wong, wong gitu ya. Oh, wong. Apa sih sakit itu, beli? Niki carita. Aduh. Niki carita déwék tiangé dadi pragina arja. Seken, kamu seken. Kemu mai maigelan, makasanya mulihné semangat. Oh, ngadep. Adep sing ngigel sih. Oh, ngigel di Buléléng, penontoné poléng-poléng. Ia demen ngamah bé céléng. Nah, pas ngigel di Klungkung, céwéké pelung-pelung. Mara ajang yo macelempung. Awak banyak ung kan. Campin beli ajak anu bajang-bajang, eh. Apa jang macelempung, cok tak cingeres. Ngigel di Bangli, penontoné muli lali. Nekat cuma nyala dah. dona ke Bangli. Tiga, oh. Udah landing Bangli orang. Tiga orang, cang. Dénpasar apa orang? Gianyar orang. Ngigel di Gianyar, penontoné lengar-lengar. Bebanding. Kén. Ngigel di Gianyar. Dia beli nama gedé nggak, cang, dia anu. Bedah latih. Aduh. Aduh, macam kuen-kuen aja doa gua. Macam kuen-kuen. Daya. Dah, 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 dah. Aduh, budaya di panggung pangejak ini dah ngigel. Wah, wah. Ada dah doa gua musuh. Eh, jok, jok, nak alit dah dong. Ini jok awak kan. Ini tuh ngawak, ngawak, ini nak alit itu. Hah? Ini nak alit itu. Sing tawang. Ini kalian. Ini kalian mau tak pada aku mitek musuh. Men isi. Nyén uyut, Li? Hah? Sing kena apa jinar koros kelaké? Terus nih. Lah, sing ada lén. Gusti Madelon. Aduh. Wéh, Gusti Madelon. Bener. Gusti Patih. Konén. Oh, konén. Gusti. Ilah, apa satu? Iya, Gusti Madelon iki. Bener, siaga cai gelalakan medal. Anakan medal. Ayo, terus, terus, terus. Mawibawa apa medal gelar? Ayo. Sampun bapak kunang cadang penangkilan. Ya, sampun siaga sami penangkilan nyanggra ri pemedal Gusti Madelon mangké. Sang pujangga. Menahi panci kali aku. Woi. Jangan beli. Rajané galang bumi ini. Wah, ini, wah, ini. Woi. Banyak plis kan. Hah, Jil? Ya. Ri sapemedal gelah cedaning lah. Ah, maring di jero niki, ah. Swarga loko. Dut. Yén di swarga loko. Caro nyén, Ido? Caro nyén? Caro Sang Hyang Indra. Waluya Sang Hyang Indra mapulengah ngalangan palungguh. Mawibawa. Mawibawa. Wah, ini durus, durus, durus. Wih, lén beli. Ya, Jil. Ya. Wah, kami begitu ada apa itu, Ki? Bangun, Dut. Woi, ini kita masolah. Ini kita masolah. Ah, ini. Oh. Pang sing kasep. Angguk, Cangkli. Ngawen si Angguk. Oh. Ida nak wikan, masalah. Wikan, mawibawa. Ah, mawibawa. Wah, ini pergi belum, Bang. Weh. Aduh. Sing tawang si Gusti Madelon, iya, kemudian, iya, cincin, iya, ya. Cincin. Mabading, mabading. Mabading. Sing dadi mabading. Tulah. Anak ngiring, tuh. Anak ngiring. Eh, Ida Agung, marep aja lah, marep aja. Eh, bocok ci. Weh, weh, lutung, cuy. Kuah, kuah keras. Oh, sing bani keras. Dadi sing. Nak ling Gianyar, sing bani. Atu, murun wau ngiring. Ampun tiang ngiring sareng kalih. Mabading ci di belakang gitu nae. Beli di muka. Iya, nah, tuh, mabading, tiang ke belakang. Bener. Iya, oh, tuh, oke, tiang, kan. Tiang di belakang. Oh. Nah. Sabun kasih tadi dari mana nih? Ngiring kan. Hei, hei, hei. Yen di belakang kene. Cang di muka, sing tawang sih jam nih. Yen kene. Weh. Kemana, Ti, eh? Jangan janji, jangan main terus, tanggal 4, tanggal 5, jangan boros. Sudah. Menjanji palsu, Mang Indro. Belakang, belakang, Dut. Weh. Belih pintu, belih. Dewa ngiringnya. Kasar, dia mabalik, cara lurus ke belakang. Au. Au. Adeng, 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 adeng. Sri Patih. Mawibawa mengkejaran pancing ae. Halo. Ah, bangkit. Wah, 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 wah. Seru Gusti Patih. Wah. Aduh. Aduh. Bisa kesembang kene. Aduh. Tuh, mus. Tuh, ngangsur angkiane, Dul. Belum gas limo angkiane. Gas limo angkiane. Ngiring dane harus kenceng. Wih, harus kenceng. Harus semangat. Harus semangat. Wih, man gitu ngelatih. Sing tawang bayu tua kene. Belum gas limo angkiane. Aduh. Wih, mawibawa. Sapamedal dane. Len. Len. Sasat Indra sira katon bedani maring bumi. Weh, yang bener cara caos caine tuh. Ah, luwayu, luwayu apa dane? Wayu ya. Iya, adeng. Mas lilut dia kumis teling dunia. Kumis nyereng gitu. Kumis nyereng. Weh, kumis cange ketarang ya. Kumis. Ini kumis ya? Aduh. Cingcingan ae. Oh, ne kanan tegehan, ne kiri. Ah, nek kong aneh dan kumis. Hah? Arisin. Lelawat templek di bungute. Bungut. Nah, caranya itu Bagong Sang. Sang Hyang Indra. Waluya Sang Hyang Indra. Mapalemah dini di jagate. Oh, gitu. Sakadi Mang Indro. Oh, di musim Mang Indro. Yen di Bali Indra. Indra. Jawa Indro. Yen di, oh, Indro. Maksud ci orang Mang Indro ento ngengken? Anak bahasa Jawa. Perumpal baik, jangan tuh sih nyacat-nyacat kayak kena sih ya. Dija ada nyacat? Wanen ci ya. Dia, eh, ini sing sana. Keras ini tuh. Keras. Engken kayu anak tuh nih. Kadung tuman, tuman kadung ci. Kadung tuman, tuman kadung beli. Kayaknya kena sih ya, biar sih bawa masih diuli bambang gini. Apa? Apa namanya? Lumah. Ya sing nawang matakon ae. Ci sing ngajak panak mai? Ya penasaran ngajak panak mai. Woi, panak tiange. Itu panak cange. Panak ci pulas. Panak ci pulas. Ya pulas ya. Oh. Nawang panak cang pulas. Beli manusia. Cen panak cie? Hah? Cen panak cie? Orin mai malu. Wah, pemulih. Ngipeng san. Hah? Ngibing wau. Ngibing apa? Ngibing joged. Si pengajian-ngajian rusak. Ngibing soleh-soleh aja petaken. Iya. Ngibing apa? Ngibing siap apa? Beda dikit. Duduk kau kan mesti. Kan sini. Aduh. Mutlah keles pakaian sini. Nah, da nak ketarang, oh. Ayo, ampura. Ampura-ampura kenken. Itu nak cara ngide beli. Gitu sing cara ngide beli. Carane mati ancam nasi boni ini nah. Tuh, tuh. Ampunang kenten. Hah? Sapunapi, icen ja tiang contoh. Mangda becik, aduh, tiang nunas ampura. Tato di sini dari barakan ini mana di sini? Nah, kengken patut di lakon si calon patih. Ini calon patih di Kesima. Béh, yén kéné bisa mati cai. Kakek ini dong. Cai ngiring gelah uli dija? Wah, ayu. Bianya. Patut. Mai mula waké kal ngetoh jiwa pramana waké. Nah, cai satya apa sing cai ngiring gelah? Kéngkén ci? Satya ci ngiring Ida Gusti Madé? Ngiring satya. Moyo nika nunas ampura. Tawang titiang Dwagung. Kéngkén carané, Beli? Ida Dwagung kakéné. Nah. Melewat désa. Bapak Ding. Ih, cicing. Keras gati Dwagung, Beli. Aduh. Nah, ini dia kondén Dwagung mati anak sing. Hah? Oh. Oh. Wah, mawibawa bangét. Calon patih ini di Mawibawa. Mawibawa pesan. Yén kéné mara luung. Lén. Nah. Inggih, inggih, nika tan pangéh kan, Dwagung? Maksud ci? Lén niki pangéh tiang. Nah. Lén tawang. Wang Cina calon patih. Wow. Nah. Ira ira niki tan. Ah, tak tahu nih. Maksud ci kéné né. Wah, ramai. Ah. Kemudian cokor i Dwagung tinté. Mun beli ngorahang pacingak uli kangin. Nika nak nika sing madan kangin, Dwagung ngangsal. Mun dini lébang jani cang. Lébang pada Dwagung é. Oh, lébang. Wah, belung, cuma kandong to. Itu kan ada di sini sebenarnya. Beli. To. Beli kénkén kéné to. Tiang mati ya né. To, macam-macam sejak jalan mana. Oh, berapa dia? Lambat itu. Sejak dekat saya. Curi. Aduh, sekandong. Aduh, sekandong sakit gedé gini. Makin mati. Kenapa bro ajak liu ada tadi rumah? Bang tain matiang liu ada. Mati ci jani. To, apa ngirim permintaan terakhir ci sekondén mati di apa permintaan ci né jani? Hah? Ampura, sedurung tiang mati, wénten pinunas tiang. Apa tunas ci? Asiki manten. Apa to? Kayun Dwagung nagingin? Apa? Udiang sing satya wacana calon Oh. bupati, hé. Sing dadi anak bupati, sing dadi satya wacana. Oh, sing dadi. Ah, apa ja tunas, baang kecén. Oh, kéto. Nah, apa ja tunas panjaké harus ida micayang. Apa tunas ci? Siki ja tunas tiang. Pasti kal tunas to. Oh. Tapi orang. Bayah ja utang di LPD. Dwagung. Kados titiang matakén. Aduh. Punya sekandong né, Bu. Apa? Dija di ring Gianyar mriki ngayah. Maksud ci ké? Adané kéné kok ban keris ya. Sing mirib keris ci luung saja né. Né ia keris ci mah. Aduh. Lén barak. Éh, macam-macam ci barak. Wéh, sing tawang ci pusaka. Iki maran Kita Dah Bang, Kita Dah Bang. Tapi Kita Dah Bang, Kita Dah Bang. Wénten suksmané. Iya sih. Tapi ada ada. Dah. Amah. Oh, dah ada amah. Bang. Bang. Barak. Artiné? Amah barak. Iya ci macam-macam macam to ci. Bangun ci. Éh, ci. Kita pernah ci ya. Amah barak Kita Dah Bang, amah barak macam-macam semuanya. Dan bani dan dan ini kan. Ci bani-bani orang apa? Dan bani. Ci belum belum sih. Dan belum ya. Hah? Yén sekén niki pusaka, buktiang mangkin. Pian. Konén déh. Konén. Manu ngalén bayu sabda saksana dia. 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 Méh. Méh. Méh, méh. Éngkén to, Beli? Pang sing pocol waké pengenon mai ngayah. Sira kayun minton keris puniki angkat. Nah. Sing éngkén rasaang ci baat, mana? Iya, iya, nyidang angkat, boleh angkat. Angkat. Nyidang. Angkat. Wih. Né bubuk tiang 100.000 juang, Bang. Éh, mana dia langsung to? Mana dia langsung? Cikal kemudian, cikal Dia cés. Kalau udah cés gitu. Ingat, Dik, betul. Jangan cah. Saksana. Ngandut pusaka Kita Dah Bang. Oh, lincah, Bang, lu. Pang nyidang ci, ci. Pang nyidang nyinting. Nah. Nah. Sama aduh. Cék. Cék. Éngkén? Ah. Sing urip. Apa? Sing bangun nyinting. Asli nyidang. Hah? Asli nyidang. Tapi sing bangun di Aduh. Orang Jawa sing nyidang nyinting iki ngéné. Baat to, baat. Ah. Baat. Nah, baat. Siap. Makin cepat makin bagus, makin cepat makin bagus. Sira ja ngangkat niki, sira ja ngangkat. Mangkin niki payu dan sira nyidang nyinting niki mana dia? Pések-pések sepan kan. Wah. Udah cash niki, Bang. 100.000. 100.000. Lunas, tepuk tangan. Namanya saya siapa? Baru mungkin. Nama. Ini nadaan Gus, ya. Putu Agus Putra Wijaya. Wush. Putra Wijaya. Panggil. Agus. Agus. Agak mundur sedikit. Sengguan. Sengguan. Sengguan gumi seni. Wih. Ya. Sira bisa angkat. Magending. Magending aluh tuh. Besik kan Garuda Pancasila. Dah bengkung nah, dah bengkung nah, gitu tuh. Ini penciptaan itu. Lah, gending itu lagu viral tuh bilang tuh. Ada. Apa ada? Ah, eh, ah, eh, kan. Nyampe satu. Dika. Ya? Dika. Dika, Dika. Oh ya. Tapi bukan itu. Tapi tes yang gini. Panas. Pilih. Ngigel Rangda, celuluk, jauk, baris apa kerauhan. Ini kan teman Gus. Pilih tuh Rangda, jauk, baris, kerauhan. Kerauhan. Unying-unying. Itu ngan tiga. Apa betul nilai? Oh, nak ngambil. Nah, mana dia nih? Oh, pis satus di tangan. Tapi pilih, Gus. Oh, kerauhan. Kerauhan. Wah, ini nggak pernah ada kita main kerauhan. Kerauhan. Nah, coba. Ayo, kamaran. Raun. Sakondén kerauhan sing ada biasané ngrangda malu ya, Rangda ya. Coba latihan Rangda malu. Hitung ketiga, satu, dua, tiga, anu, tangan gini ngejer. Ampun, yang ngarep mana? Ngarep muka. Ngang, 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 ngang. Prabowo siap. Ngang, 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 ngang. Nih. Nelik, nelik, nelik. Udah kan, udah kan. Iya, aduh. Wéh, raksasa sing sekadar apa ada itu? Sariawan. Oke, Prabowo siap. Ngigel, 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 ngigel. Nengeng, nengeng. Selep layahé. Terus, terus. Sekantong, sekandek. Ikut main, kan, tuh. Ada kamu. Selep layahé, selep layahé. Manusia kalau nang beneran, weh. Angkat. Dan jedas. Iya. Lo. Tuh. Itu. Weh, kalian boring, San. Kalian boring, dong. Lu. Ulang, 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 nah. Ulang, ulang, ulang. Niki ngalih rezeki tambah, Bang. Sira sané wikan, prasida ngangkat. Pusat. Cia. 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 Hitungan tiga, satu, dua, tiga, sini. Jang. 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 Saya paling mampir. Jang. Eh, gue main dulu. Ini udah enggak, nih. Kondén suud. Kalau narang, kalau mulai. Bukan masalah bisa atau tidaknya ngangkat, tapi wau pireng ida dané sareng sami tan bisa ngigel. Tapi yang nampak di panggung dengan semangatnya luar biasa, iya, bisa ngigel. Banyak pupur niki dados calon pemuda nih, sudah jadi bendésa niki. Patut. Catat, Bos. Nggih, nggih. Misalnya bendésa, catat niki tukang punut selanjutnya. Ya, next. Nah, 100.000. 100.000, nggih. Oh, halo, halo, nggih, next. Wéh. Kondén. Lu cecak kok. Sing tadi kita ada, Bang. Celep, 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 celep. Celepang, celepang. Ih. Nah, celepang. Jangan manusia, manusia. Manusia. Ayo, keras, Bang. Langsung. Eh, upah 18 dan 100.000, ya. Ning kuning yang itu kan keluwung. Gus, pinjam sisanya ke belakang ya. Kan menurut lu nggak susah. Niki ben 100. Kebeli angka pulsa ben nih. Juragan ingsun matur. Inggih, inggih, titiang. Mamitang nugra titiang, Gusti. Wénten medal sekadi semeng antuk kesanggra. Majaring parekan matur, napi wénten kalposan, durus-durus. Sajan ira rengajani. Nah, paman aja, aduh, nah, nginingan pernikahan itu, nah, jani, tuh. Ayo, durus-durus mawacana, Gusti Patih. Mang, apa ngapa nih? Kelalé pang sida ketuju. Pang nemu nih, madang. Pang napi tetujuan Gustiné mangkin. Wit si matakon. Nggih. Sing jadeng nih, mula wit tegelah kuli ditu di Wanayu. Wanayu, Gianyar. Ai nangkil ke jagat Kesiman, ka Puri Kesiman. Patut. Pang sida aja gelah. Iraku mau dadi pepatih. Nah, patut. Pang prasida dadi patih nih. Tuh, tujuan itu nih. Rauh saking Gianyar, Wanayu. Mai ke Kesiman. Sing. Apaan? Gelah semua orang seandal. Nggih. Olih panugrahan itu bertarik kami. Aduh, patut. Polih panugrahan ring Ida Batara Kawitan. Suéca Ida Batara Nah, ring Kawitan. Kawitan itu. Nah, nggih. Subané gelah sida nangkil maya pada bawa sida. Nah, puas titah. Nggih, sapunapi? Duh, Adi Ngurah Gusti Madelot. Nah, I Déwa Gusti Ngurah Madelot. Yén mula sayuwakti I Déwa dot lakar dadi pepatih dini di Puri Kesiman. Nggih, sapunika. Arep kowe I Déwa nyebut-nyebut perikanan. Sétra Gandamayu. Nah, yén dot I Déwa dini dadi pepatih, kema jani I Déwa ka Sétra Gandamayu. Wih, mudian ka sétra niki. Wih, sing dia nelen mula ngeruruh malih kadé madan. Sedakwa. Wih, nika mangkin ngruruh ring Sétra Gandamayu. Nah. Purun titiang, Agung, purun. Kemudian Wih, sing sétra niki serem. Tenget sétraé. Geles. Awas. Aduh. Ya. Sapunapi? Ayo cina nasi cuma aja ring itu sang yang orang. Oh, sapunika? Diastun mau tujuan ané luung. Nggih. Mau tujuan ané jelék, kal bisa kicén panugrahan. Nah. Contoh. Napi nika? Maling bisa sukses ke maling apa ya? Napi mawinan? Sing ulian maan panugrahan masih. Oh, kénten. Yén sing maan panugrahan, sing mungkin ia sukses dadi maling. Nah, to nak madaya jelék, to. Nah. Apalagi mangkin Ida Déwa Agung madaya becik. Nak mapinunas, Bli. Nah, jani lautang. Pas aja. Ngiring Ida Déwa Agung. Lautang. Ayo, terus, terus, terus. Jangan, oh, jangan. Gancaran. Sampun prapta maring Sétra Gandamayu. Sing merasa perjalanan. Sing merasa perjalanan, Tut. Ulian semangaté. Sampun negap ini diacak-acak Sétra Gandamayu.